Agus, seadh, agus bha buaidh aige sin, tha mi a' creidsinn, air mar a bha a h-uile duine a' tighinn ri chèile, agus na ginealaichean mar gum biodh a' bruidhinn ri chèile, is cha robh e gu diofar dè an aois a bha na daoine, 'eil fhios agad, bha a h-uile duine eòlach air a chèile gu an uair sin 's dòcha. Agus thug Àranais tòrr dhaoine air ais dhan eilean aig a' cheart àm, tha iad ag ràdh. Thàinig tòrr a bha ag obair air tìr-mòr air ais an uair sin. Aye, aye. Ach thug e cosnadh, thug e cothroman do bhalaich Leòdhais, nuair a dh'ionnsaich iad, nuair a dh'fhosgail Àranais, an trèanadh, agus tha sin air a thoirt air feadh an t-saoghail an-diugh. Aha. Agus a bheil mòran anns a' bhaile ris an obair sin fhathast? Uill, nam biodh tu air faighneachd dhomh bho chionn sia bliadhna, bhithinn air a ràdh, an ath-bhaile, Loch a' Ghainmhich, chan eil ann ach sia taighean, agus bha triùir dha na fir ag obair anns a' Chuan a Tuath. Bha sin mus deach prìs an ola sìos. Ach tha mi a' smaoineachadh, tha e a' dol air ais gu, chan eil mi buileach cinnteach dè, cuin a bh' ann. 'S dòcha anns na naochadan no bliadhna 2000, tha, cha robh airgead a' tighinn bhon riaghaltas airson a bhith a' togail thaighean. Agus bha na luchd-ciùird an sheo, an fheadhainn a bha a' clachaireachd no saoir, tha, bha iad gun obair, agus dh'fhalbh iad dhan a' Chuan a Tuath. Agus an uair sin, tha, chan fhaigheadh tu saor, 's chan fhaigheadh tu duine a thogadh taigh. Thòisich an uair sin prìs an ola a' tighinn a-nuas is bha e rudeigin cuglaidh agus thill na fir sin. Agus an uair sin bha e furasta daoine fhaighinn airson càil a dhèanamh. Chaidh cuid air ais chun an ola agus nuair a tha iad a' tilleadh an triop-sa, saoilidh mise gu bheil iad air tòiseachadh air gnìomhachasan beaga dhaibh pèin. 'S dòcha a thaobh turasachd. Agus tha, bhiodh a' bhliadhna a chaidh seachad gu math duilich do dhaoine a bha air tòrr airgid a chur ann an gnìomhachas turasachd. Ach cha, bha thu a' faighneachd mu dheidhinn obair an ola, cha chreid mi gu bheil mi uabhasach eòlach air, tha mi a' smaoineachadh, a' dol tron a' bhaile. 'S dòcha gu bheil duine no dhithis ag obair a thaobh an ola. Ach sin trioblaid, chan eil mi eòlach air na daoine anns a' bhaile an-diugh mar a b' àbhaist dhomh a bhith. Dha-rìribh, well, thig sinn chun an sin fhathast, a Mhagaidh. Agus dè mu dheidhinn nuair a bha thu, well, nuair a bha thu a' fàs suas, bha, tha mi a' creidsinn gun robh tòrr dhaoine ri fighe, ag obair air a' bheairt is mar sin. A bheil mòran dhen a sin air fhàgail anns a' bhaile an-diugh, a bheil daoine ris an obair sin? Tha aon duine, o, tha dithis a' fighe an seo. Tha, nuair a bha sinne a' dol dhan an sgoil, bhiodh sinn a' cluinntinn na beairtean a' dol. Aha. Tha cuimhne agam fhìn air an sin glè mhath. Yeah. Agus bhiodh tu a' faicinn na beams ris an rathad agus poca dhe na bobain ris an rathad. Agus bha, bhathas a, chitheadh tu e, agus cha robh an t-uisge ann uaireannan, cha robh uisge an uair sin ann. Agus bhiodh tu dìreach a' coiseachd seachad air na rudan sin, is a' smaoineachadh gum biodh iad ann gu sìorraidh. Tha, thug m' athair greis ag obair anns a' mhuilinn, mar a bha mi ag ràdh, agus 's ann a' deilbh a bha esan, a' coiseachd air ais is air adhart. Agus tha cuimhn' 'am bhiodh e an-còmhnaidh a' bruidhinn air brògan Tuff, 's e sin am make a bh' ann, 's cho math 's a bha iad, agus stocainnean Air Wair. Seadh. Bhiodh e, 'eil fhios 'ad, bhon chan eil fhios cia mheud mìle a bhiodh iad a' coiseachd, fhios 'ad, bhiodh iad uaireannan a' deilbh ochd clòitean air ais 's air adhart. Aha. Agus so, leis sin, bha sinn gu math faisg air a' chlò, ged a bha m' athair ag obair anns a' mhuilinn. Bha sinn mothachail air, "O, tha an clò air a dhol sìos," agus dh'fheumadh e a dhol a dh'fhaighinn obair air choreigin eile an uair sin. Nise, bha bràthair mo mhàthar, bha esan a' fighe an ath-dhoras, ach bha e a' croitearachd agus thug e greis ag obair aig a' Chounty cuideachd air na ròidean. Bha bodach eile shìos an rathad, bhiodh esan a' fighe, 's bhiodh sinn a' dol seachad air an t-sead-beairt aigesan a' dol dhan sgoil. Ach bha esan na bu shine, agus 's dòcha gun robh peinnsean aige cuideachd airson a chumail a' dol. Ach bha dhà na thrì bheartan eadar seo is crois an rathaid anns an latha sin. Ach an-diugh, tha daoine gach ceann dhan a' bhaile a tha a' fighe. Agus chan e an aon fuaim a th' ann idir le na beartan ùra. Seadh, an e sin a dh'adhbhraich nach eil daoine ris an obair sin, nuair a thàinig na beartan ùra a-steach anns na, cuin a thàinig iad a-steach, anns na 80s, na 90s? Chan eil cuimhn' agam, tha 20 bliadhna bhuaithe co-dhiù, no 's dòcha barrachd. Uill, tha mi a' creidsinn gur e, tha, a bhith nad bhreabadair, tha iad ag ràdh gu bheil e ag obrachadh a-steach ri croitearachd, no a' dèanamh obair air choreigin eile mar, 's dòcha, dràibheadh bus no rudeigin. Bhon faodaidh tu a bhith ag obair air a' bheart fad na h-oidhche, mas e do thoil e, ma tha e ag obrachadh a-steach ri rudan eile. Ach tha mi air a bhith a' dèanamh rannsachadh mu dheidhinn an iasgach, agus chuir e iongnadh orm gun robh fear de na h-iasgairean shìos ann an Nis, bha e ag ràdh, "O, tha beart agam cuideachd, agus tha caoraich agam." Dìreach airson gum biodh gu leòr bith-beò aige. Agus tha e gu math duilich a bhith a' toirt sop às gach seid ag obair ann an shiud 's ann an sheo. A thaobh, ach ma tha thu a' dèanamh, mas e, ma tha rudan eile ann às, air am faigh thu cothrom obair, tha mi a' creidsinn, tha breabadaireachd, tha e ann an shin fhathast, agus bha e san teaghlach agamsa iomadach bliadhna. Bha m' athair, bha mi ag ràdh, bha e a' breabadaireachd agus bha e ag obair sa mhuileann. Ach ron a shin, bha m' athair agus a bhràthair agus mo sheanair, Eachann 'an Eachainn, bhiodh iad a' dèanamh clòitean iad fhèin. 'S e MacDonald Brothers a bh' air a' chompanaidh beag aca. Agus ann an taigh mo sheanar as t-samhradh, tha cuimhn' agam gum biodh e a' reic clòitean agus gum biodh luchd-turais a' tighinn a-steach a cheannach clòitean. So, tha an clò air a bhith glè mhòr an lùib eachdraidh an teaghlaich agamsa. Ceart. Agus tha, a' dol air ais gu na làithean-sgoile agad, a Mhagaidh, bha thu sa bhun-sgoil, an e air an Acha' Mhòr a chanas iad, no anns an Acha' Mhòr? Air an Acha' Mhòr, tha mi a' creidsinn gur e a chanas. 'S e. Agus an deach thu an uair sin dhan an Nicolson? Chaidh. Agus ciamar a chòrd sin riut, an robh? O, bha sin gu math feagalach. Sgoil mhòr, bha sinne ann an sgoil bheag agus tha, uill, bha 's dòcha deugachadh anns an sgoil, ach a' dol dhan a Sgoil MhicNeacail, bha an t-àite cho mòr 's bha uimhir de dhaoine ann is bha agad a bhith ann an shiud aig leithid seo a dh'uair, agus bha e caran feagalach airson a' chiad ghreis. Tha, ach an dèidh sin, tha cuimhn' agams' air, 's e na cothroman a bh' ann mar a bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn ge-eòlas, Geography, is chòrd rudan mar Maths rium agus tha, bha leabharlann ann. Agus bha thu a' dol sìos am baile aig tràth-diathaid, agus bha spòrs air a' bhus a' tighinn dhachaigh, agus bha tòrr seinn an sin cuideachd. 'S e, làithean sona. Seadh, agus an e sgoilear math a bh' annad? Uill, chan eil mi buileach cinnteach. Saoilidh mi, tha, 'eil fhios agad, bha uimhir a dh'obair againne ri dhèanamh, agus tha cuimhn' agam air oidhche ann an... Bha m' athair a' dol a dh'iarraidh laogh agus bha sinn ann an, anns a' bhan a bha seo, Morris Van. Agus tha cuimhn' agam a' dol a dh'iarraidh laogh agus chaidh poca fertiliser, poca plastic fertiliser a chur mu na casan-deiridh aige. Casan-deiridh aige. Bhon nach biodh uimhir a ghlanadh ri dhèanamh a-rithist nuair a bha sinn deiseil. Agus tha cuimhn' agam cuideachd a bhith ann an deireadh am Morris Van, 'eil fhios agad, cha robh am bùrn air a thighinn, cha tàinig am bùrn an seo gu toiseach nan seachdadan. Agus bha tobar againn air an lot, agus bhiodh sinn a' dol dhan tobar nuair a thigeadh sinn dhachaigh à sgoil. Agus bhiodh tu a' toirt a-steach dà làd bùirn, sin dà pheile. Seadh. Agus suas an leathad, agus bhiodh barrachd anns na bòtannan agad na bhiodh anns na peilichean nuair a ruigeadh tu an taigh. Bhiodh iad a' geal. Ach sin a dh'fheumadh tu dhèanamh, agus 'eil fhios agad, bhathas a' cur làmh ort airson, tha siud ri dhèanamh, thalla a dh'iarraidh a' chrodh, feumaidh tu, feumaidh sibh a dhol dhan bhuntàta, feumaidh sibh a dhol a thionndadh an fheòir. Agus tha cuimhn' 'am, uill, bha mi ag ràdh mu dheidhinn a' bhùirn, as t-samhradh bha an tobar a' tiormachadh, agus dh'fheumadh sinn a dhol gun an Abhainn Dubh, agus bha na crogain mòr, na churns, a bhiodh aig an dairy, a bhiodh am bainne a' tighinn air a' ferry, air an steamer, bhiodh am bainne a' tighinn air an steamer, agus bha na crogain mòr iarainn a bha seo ann, agus bha dhà againn airson a dhol gun an Abhainn Dubh airson bùrn fhaighinn as t-samhradh airson ar cumail a' dol airson an t-seachdain. Agus tha cuimhn' 'am, bha mi mar wedge eadar an dà chrogan mòr a bha seo ann an deireadh a' bhan. Agus, so tha cuimhn' agam tòrr, tòrr obair ri dhèanamh, agus tha mi a' smaoineachadh, dh'fheumadh tu obair na sgoile a dhèanamh cuideachd, agus feuchainn ris a h-uile càil a dhèanamh, agus bhiodh tu aig amannan, 'eil fhios agad, reugan a dh'oidhche ag obair air feuchainn ri rud a sgrìobhadh. Bha sibh trang gu leòr, gu leòr agaibh ri dhèanamh. Rinn sinn, rinn sinn na b' urrainn dhuinn dheth co-dhiù, den an sgoil. Math dha-rìribh. Agus dè an ath cheum a ghabh thu, a Mhagaidh, às dèidh dhut an sgoil fhàgail? Uill, dh'fhàg mise sgoil agus chunnaic mi job anns an Inverness. O, chan e, dh'fhàg mi sgoil, agus chaidh mi, bha careers office ann an Steòrnabhagh an uair sin, cha robh ach aon fòn anns a' bhaile, agus chaidh mi a-steach gun a' careers office, agus an ath latha fhuair mi fios air a' fòn, fòn nàbaidh, gun robh obair ann am bùth Roddy Smith, ann am bùth nam pàipearan. Agus bha mi ann a shin, tha mi a' creids' gun robh bliadhna. Agus an uair sin chaidh mi a dh'obair a dh'Inbhir Nis gun an Inverness Savings Bank. Air corner Church Street agus Union Street, saoilidh mi. 'S e cafaidh a th' ann an-diugh. Agus thug mi ùine ann a shin. Agus thàinig mi an uair sin dhachaigh agus bha mi ag obair aig a' chompanaidh aig m' athair, a thaobh nan làraidhean. Is an do chòrd Inbhir Nis riut, ma-thà? Bha e ro fhaisg air an taigh, cha chreid mi. Ceart. Bha mi air ais is air adhart. Ceart. Is an robh mòran Gàidheil anns an àite an uair sin? Bha, bha. Bha, bha gu leòr Ghàidheil ann agus bha mar sort of discos no socials ann agus bha cuid dha na Gàidheil, bha hostel ann nach robh fada bhuainn agus bhiodh tu, 'eil fhios agad, daoine bhon taigh, bhiodh tu a' faighinn uill, feumaidh tu a dhol a shealltainn an duine seo, feumaidh tu a dhol a shealltainn, 'eil fhios agad, tha iad càirdeach dhut agus, so mar sin, bhiodh tu a' dol gu na daoine sin. So a h-uile trip a thigeadh tu air ais à Leòdhas, tha mi a' creids' gun robh gu leòr maragan is gnothaichean eile Ò, bha, bha. Is muilt. Is muilt. Aye. Agus thàinig thu air ais an uair sin a Leòdhas, 's ann a bha thu ag obair dha companaidh d' athar. Bha, bha. Agus robh sibh trang an uair sin, ma-thà? Bha, bha. Tha mi duilich? Robh tòrr a' dol, robh sibh trang? Bha, uill, bha, bha, thòisich e le aon làraidh agus thòisich e aig an àm a sguir na coasters. Bha na soithichean a bha seo, bhiodh iad a' tighinn le stuth mar fiodh is a h-uile seòrsa rud, parsailean, furniture. Agus bha an riaghaltas, bha iad airson gun deigheadh am freight gu lèir air na ròidean, agus gun robh na h-eathraichean, na bàtaichean a bha seo a' sgur. Agus 's ann, bha m' athair air a bhith a' ruith le iasg, làraidh fear à Beàrnaraigh, Seòras a' Chlapair, agus bha e a' ruith le iasg sìos a Ghlaschu chun nam margaidhean-èisg, agus fhuair e cothrom an làraidh a cheannach bho Sheòras. Agus tha, so bha sin, bha beagan iasg a' falbh agus bha craiceann chaorach, bha sin ann a h-uile seachdain. Agus ag obrachadh a-mach lod a' falbh, lod a' tighinn. Aha. Bhiodh e ag ràdh, mura h-eil e beò 's mura h-eil e ro theth, tha, gun do dh'fhalbh e leis e. Ach tha, bhiodh e air ais 's air adhart, tha, 's e A82, cha robh A9 ann an uair sin. Agus a' tighinn a-nuas an A82, agus gu math tric, nam biodh e fada gun falbh à Glaschu, aig, bhiodh iad a' falbh a h-uile h-oidhche mu shia uairean. Ach nam biodh iad fada gun falbh airson adhbhar air choreigin, tha, cha robh an aiseag aig Baile a' Chaolais, bha i air sgur airson an oidhche. So dh'fheumadh e dràibheadh suas gu Ceann Loch Lìobhann 's a-nuas air ais. A' tighinn an uair sin air an aiseag aig meadhan-latha, aig uair b' àbhaist dhi a bhith. Agus so bha e a' dèanamh sin, bha e a' dràibheadh e fhèin trì no ceithir tripean san t-seachdain air ais 's air adhart. So an uair sin, bha uimhir a dh'obair ann agus thòisich e a' toirt cosnadh do dhaoine, is thòisich mo bhràithrean cuideachd ag obair. Aye. Dràibheadh. Agus dè an obair a bha agad sa chompanaidh ma-thà, a Mhagaidh? Bha mise san oifis. Aha, a' cumail sùil air na bha a' falbh 's na bha a' tighinn 's mar sin. Aye, aha, freagairt fòn is cur a-mach na cunntasan aig deireadh an t-seachdain. Ceart gu leòr. Agus, och, uill, tha mi a' creidsinn gun do chòrd an obair sin riut, bha thu ag obair airson do theaghlach fhèin. Chòrd, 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 aye. 'S iomadh sgil a dh'ionnsaich mi, agus thug mi fichead bliadhna ris an obair sin. Agus dh'fhàg mi an uair sin agus chaidh mi a dhèanamh cùrsa Gàidhlig. Agus nuair a sguir mi dhen a sin, bha mi, rinn mi beagan obair mu na meadhanan. Aha. Thug mi greis aig Telefios, taobh nan naidheachdan, thug mi greis ann an Glaschu a' dèanamh, a thaobh Roinn na Gàidhlig aig BBC, a' falbh eadar prògraman far an robh iad a' feum cuideigin dìreach anns a' bhad. Agus bha sin uabhasach math, dh'ionnsaich mi tòrr de rudan mun a bha na prògraman ag obrachadh is rudan. Agus bhon uair sin, tha mi air a bhith a' dèanamh rannsachadh, projectean goirid, rudan eadar-dhealaichte, agus bha mi, thòisich mi an uair sin ag obair ann an turasachd, bidh mi ag obair nam neach-iùil turasachd. So bidh mi ag obair a' dèanamh sin as t-samhradh, agus tha sinn air tòiseachadh air leabaidh is bracaist bho chionn 3 bliadhna cuideachd. Agus tha e gu math cugallach a bhith beò air an eilean, gum feum thu beagan a thoirt à siud, beagan a thoirt à seo, agus a bhith a' coimhead romhad fad na h-ùine, gu h-àraid airson a' gheamhraidh, gum feum thu, uill, a bhith cinnteach gu bheil rudeigin agad a chumas a' dol, ach a h-uile geamhradh, tha mi ag ràdh rium fhìn, 's dòcha gur e seo a' bhliadhna a dh'fheumas mi falbh. Aha. Dh'fheumas mi a dhol a Ghlaschu. Seadh. Tha cùisean fhathast cugallach, mar gum biodh. Aha. Aha.